Halo, selamat siang samua teman-teman yang ada di seluruh kota Ambon. Perkenalkan, beta punya nama panjang itu Geralda Tangkilisan. Biasa dong panggil beta Ida Tangkilisan. Di sini beta mau cerita beta punya pengalaman, bagaimana beta bisa sampe ada di Belanda sini untuk bekerja di sini. Jadi, teman-teman, untuk dia punya proses dari mulai katong di Ambon, bagaimana beta punya cara masuk, mendaftar dan sebagainya itu, beta mulai dapat informasinya itu dari beta punya teman. Dia bilang setelah itu, waktu itu setelah, apa namanya, mungkin setelah itu sudah berjalan ya, prosesnya sudah jalan. Tapi beta punya teman itu dia kasi info ke beta bahwa ini ada penerimaan yang perawat mau ke Belanda, kalau mau ikut daftarlah nanti di sini. Terus dia kasi beta punya, ada selebarannya itu, situ ada nomor WA-nya juga, dan situ beta langsung kontak sama personilnya yang tertera di situ. Dan ternyata waktu beta daftar itu, itu salah seorang dosen yang dari Belanda juga yang waktu itu mengajar ya untuk grup yang pertama. Jadi pas beta daftar, terus dimintalah beta punya dokumen-dokumen seperti beta punya ijazah, karena kan dimintanya khususnya untuk S1, S.Kep Ners ya, bukan masalah ners-nya, tapi yang sudah sarjana. Jadi diminta beta punya ijazah, terus beta kasi, kemudian minta juga ada dokumen apa yang lain, terus kirim saja. Karena memang beta punya pernah ada pengalaman waktu beta berangkat pertama ke Belanda untuk kerja dulu itu tahun 2005 sampai 2006, beta punya pengalaman kerja ada, maka beta juga kirimlah beta punya, kaya ada dokumen-dokumen apa yang pernah beta dapat, beta kirim juga ke, apa namanya, nomor kontak yang beta daftar ini. Jadi, singkat cerita, beta sudah daftar dan respons baliknya itu nanti beta diterima dan nanti, ya, mulai kursusnya mulai, kalau tidak salah waktu itu bulan Juni, ya, antara Juni atau Juli itu katong mulai kursus untuk grup dua, kelompok dua maksudnya ya. Karena kelompok pertama itu sudah jalan gitu. Jadi kemudianlah beta mulai hubungi beta punya teman-teman yang pernah dulu katong berangkat sama-sama. Terus, ya, jadi ada beta punya teman satu juga, ya, sekarang ada deng beta sama-sama di sini. Dulu juga katong dua pernah datang dan juga katong dua, apa namanya, ikut juga kursus ini dan sekarang katong dua juga ada di sini. Jadi singkat cerita katong itu samua bulan Mei awal itu, dia prosesnya itu beda-beda. Kalo yang kelompok satu prosesnya itu mereka mengikuti kursusnya itu offline. Jadi, full time di, waktu itu lokasinya di Unpatti. Mereka tatap muka ya, offline. Tapi yang masuk di kelompok kita itu, katong online, karena dosennya beda-beda dosen. Waktu itu kita belajarnya tuh beda-beda dosen, jadi katong itu online. Jadi online, terus ada offline juga satu hari. Jadi katong daftar, jadi katong mengajar, katong pertama pertemuan dulu, katong samua bakumpul di Unpatti, pertemuan. Jadi hari itu banyak skali teman-teman yang punya keinginan untuk ikut ya. Jadi katong mulai belajar itu, terus katong mulai belajar online, kemudian katong offline satu hari, ya. Ada offline itu, katong ada sekitar, kalo beta seng salah ingat, 20 lebih. 20 orang lebih, entah 28 bagitu. Jadi dari 28 itu, teman-teman, ya, segala sesuatu kan dia butuh proses nih kan. Jadi yang pertama yang harus katong lakukan adalah bersabar, mengikuti segala prosesnya. Saudara, teman-teman, ini katong mau ke luar negeri, bukang katong ada mo kerja dalam negeri. Jadi katong belajar itu, jadi di sela belajar itu juga kan ada pause, ada jam-jam sekian katong istirahat makan atau minum. Jadi katong belajar, jadi awal mula itu katong belajar dari mulai nol sampai nanti mengikuti ujian A1. Setelah nanti ujian A1 lulus, kemudian katong lanjut lagi dengan A2. Nah, setelah katong sudah, prosesnya sudah selesai A2, ya, banyak teman-teman juga yang mundur. Entahlah mundur karena untuk, tidak tahu mundurnya karena apa, tapi kebanyakan itu yang bilang terlalu lama, prosesnya lama skali, balom-balom berangkat, dan sebagainya, dan sebagainya. Itu keluhan yang mereka bilang. Tapi di sini beta yang sudah pernah punya pengalaman sama beta punya teman ini, katong tarus kasi motivasi par tamang-tamang yang ini. Jadi, beta deng beta tamang ini ada katong tiga orang yang katong pung umur sudah lebih tua ya, daripada katong tamang-tamang yang lain. Dan itu mereka baru antara 1-2 tahun lulus dari studi, dari pendidikan. Jadi ya, intinya masih muda-muda e, punya otak masih bagus-bagusnya, masih panas-panasnya ini par mau balajar. Jadi katong terus kasi motivasi, kasi motivasi, bertahan, bersabar. Terus ada yang bilang, "Ah, akang kaya seng jelas, ah, akang seng batul," dan sebagainya. Satu hal yang beta dan beta pung teman ini bilang par dong, pengalaman katong ni, orang barat ni, orang luar negeri maksudnya ya, kalo dong sudah berkorban untuk satu hal yang dong tekuni, otomatis dong seng mau rugi. Dan beta percaya, apapun itu, pasti katong bisa berangkat. Tetapi untuk prosesnya, ya katong harus bersabar, begitu. Kemudian, beta bilang, ini kan gratis, seng dipungut biaya apa-apa. Cuman diminta katong punya waktu untuk katong mo datang ikut kursus. Kemudian katong juga dikasih uang transport. Nah, kurangnya di mana tuh? Jadi, memang untuk belajar bahasa tuh susah. Bahasa Indonesia saja susah, apalagi katong balajar bahasa asing. Bahasa Inggris saja yang mo bilang bahasa internasional yang dapat di skola-skola saja susah, kong macam-macam kaya bahasa Belanda ini, yang harus katong belajar dari awal, dari nol. Katong dulu juga belajarnya begitu, mati-matian. Yang penting punya motivasi, punya semangat juang yang tinggi, mau berangkat, mau pergi, mau pi lia dunia luar, teman-teman. Jadi harus betul begitu. Mau maju di sini, mau daftar di sini, pertama tuh punya motivasi tinggi dolo. Kalu su ada itu, otomatis apapun itu tantangannya, katong bisa lewati, tamang-tamang. Jadi, prosesnya itu dari A1 katong lulus, terus A2-nya katong lulus, dan sekarang katong maso di B1. Jadi, setelah itu, katong lanjut B1 juga online. Nah, dari B1 online itu, katong juga dinyatakan lulus. Memang prosesnya susah, berhubung katong punya banyak hal yang katong lakukan di rumah, terus katong punya kesibukan hari-hari. Apalagi par katong ini yang mama-mama ni, katong mo urus rumah tangga, katong mo urus ini samua. Balum lagi katong mo bagi otak par katong mo belajar, tamang-tamang, itu sangat ribet. Jadi, bagi tamang-tamang yang ada masih bujang-bujang ni, rame-rame ikut. Jadi, tamang-tamang, katong mulai, setelah itu masuk B1. B1 inilah penentuan bagi katong untuk dapat katong punya sertifikat B1 ya, katong bilang sini B1, B1 itu supaya katong bisa berangkat. Nah, sudah, prosesnya sudah selesai, katong sudah ujian, katong sudah lulus. Nah, sekarang katong sudah lulus ini, yang proses panjang ini juga yang melelahkan, tamang-tamang. Karena setelah selesai lulus B1, katong juga harus menunggu untuk proses dokumen-dokumen itu supaya katong mo berangkat ka Belanda, tamang-tamang. Jadi berangkat di sini tuh seng kaya katong mo pi dari Ambon ka Jakarta. Artinya katong bali tiket, katong kasi katong KTP dan sebagainya, langsung katong berangkat. Seng, tamang-tamang. Jadi prosesnya itu panjang. Mo pi di orang pung negara ni harus dulu dia punya dokumen, dia punya segala macam itu jelas, harus lengkap. Oke, teman-teman, jadi proses menunggu itu dari katong su selesai B1 sampe katong berangkat itu sekitar paling, kalo beta seng salah, 5 bulan atau 6 bulan itu prosesnya, karena berhubung katong ini kelompok pertama. Kenapa sampe beta bilang kelompok pertama? Karena beta awalnya dari kelompok dua, yang tadi beta cerita beta daftar, beta masuk kelompok dua. Tetapi kelompok satu atau grup satu itu dong punya kekurangan personil karena ada yang tidak lulus untuk A2, tidak lulus A1, kalo seng salah A1, A2 juga tidak lulus. Jadi, yang tidak lulus itu memang tidak bisa diikuti lagi. Jadi, yang lulus saja ini yang dong masuk, basudara. Setelah itu, katong dua orang ini dari grup dua, karena katong dua punya dasar bahasa sudah ada, katong dua sudah bisa berbahasa karena pengalaman dulu, akang punya dasarnya itu masih katong ingat lah, masih katong bisa berkomunikasi. Jadi, katong dipindahkan, bergabunglah dengan grup satu. Jadi, waktu itu katong ada delapan orang, teman-teman, untuk grup satu. Jadi, katong setelah itu bergabung, maka katong sambil menunggu katong proses dokumen, katong belajar tambahan juga untuk keperawatannya, yaitu belajar mengenai apa, perawatan-perawatan yang ada untuk orang-orang tua ya, bukan saja untuk orang tua, tapi juga perawatan total, perawatan semuanya. Katong juga belajar karena ini kan pake bahasa Belanda. Jadi katong juga belajar apa yang kaya katong belajar tentang apa, dokumentasi juga katong belajar akang di dalam bahasa Belanda, bagaimana cara dokumentasi saat nanti katong bekerja di sini, di Belanda, katong juga diajarkan semuanya, teman-teman. Jadi sambil menunggu proses katong punya dokumen di Belanda beres, katong ikuti kursus juga lanjut untuk perawatan punya ini, teman-teman. Nah, sudah, setelah itu semuanya sudah selesai, maka beta itu dapat informasi itu sekitar minggu-minggu terakhir bulan Oktober, yang mana beta ditelpon langsung ya dari Pak Hans, bahwa tanggal 3 November katong sudah berangkat ke Jakarta, dan tanggal 11 November katong sudah berangkat ke Belanda. Wow! Itulah berita yang paling luar biasa yang katong tunggu-tunggu akang berbulan-bulan, bertahun, sudah tahun ya. Karna itulah, teman-teman, segala sesuatu yang katong menanti deng sabar itu prosesnya, ini nih hasilnya. Jadi singkat cerita, katong urus semuanya selesai dan tamang-tamang, pengurusan ini juga akang mo cepat selesai karna apa? Katong punya orang yang urus katong punya dokumen di Ambon ini, wih, luar biasa. Usi Queen ini, antua tukang urus katong punya dokumen. Wow, super hebat. Apa saja, mo jam berapa saja, tinggal katong usahakan supaya cepat katong bereskan dokumen semuanya. Karna dengan begitu proses di Belanda juga cepat. Karna kalo katong proses di Ambon lama, maka di Belanda juga pasti lama. Jadi, katong hari itu hari Minggu, katong berangkat jam 3.30 sore dengan pesawat Garuda, teman-teman. Luar biasa to. Katong seng uang kaluar untuk bali tiket. Tiketnya ditanggung semuanya. Tiket dari Ambon ke Jakarta dan juga dari Jakarta ke Belanda, teman-teman. Luar biasa. Proyek ini, proyeknya memang hebat, bertanggung jawab skali. Jadi, katong samua bakumpul, termasuk katong punya, apa katong bilang, manajer daripada perusahaan ini, Pak Erik Renders hari itu juga datang ke Ambon untuk pengurusan karna katong klub pertama yang nanti mo berangkat ini. Jadi antua datang ke Indonesia, antua datang ke Ambon, antua sempat singgah ke Jakarta untuk di mana nanti ya, di Erasmus Taalcentrum, itu tempat kursus bahasa Belanda yang untuk Jakarta. Antua singgah situ, kemudian antua ke Ambon, dan dari Ambon itu antua sama-sama berangkat kembali ke Jakarta deng katong hari itu. Jadi, teman-teman, wow, prosesnya luar biasa. Di bandara katong hari itu benar-benar tiketnya disiapkan, langsung katong berangkat tiket Garuda. Dengan Garuda sampai ke Jakarta, langsung sudah dipersiapkan katong tinggal di asrama Binawan. Di situ sudah disiapkan kamar-kamar untuk katong, jadi katong sampe pas tiba di Jakarta, langsung katong ke asrama Binawan. Jadi katong tinggal di asrama Binawan itu dari mulai November, Minggu, terus hari Seninnya itu katong ada pengurusan. Jadi sampe di Binawan, sampe di Jakarta, katong pengurusan untuk katong punya visa. Jadi, langsung katong melapor diri ke kedutaan untuk pembuatan visa. Jadi katong pi biking visa sekaligus, sudara. Sampe sana tu sudah diatur semuanya. Katong biking visa samua selesai, dan kalo tidak salah tiga hari, katong sudah bisa ambil katong punya visa itu. Wow, basudara, teman-teman, sudah dapat ini visa nih. Kaya katong bilang, orang bilang kaki sabla su ada di Belanda, tinggal kasi pinda sabla lai, pak, langsung katong su ada di Belanda tuh, teman-teman. Tapi, itu seng segampang yang katong kira. Jadi, tamang-tamang, ceritanya, sudah nih, su dapat visa nih. Ternyata ada satu hal lagi yang harus katong urus, yaitu surat BP2MI. BP2MI itu Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia. Jadi, jangan pernah bilang katong ini nih TKW, tamang-tamang. Sekarang tuh seng ada TKW-TKW. Ini semua katong pekerjaan lindungi Indonesia, lindungi oleh negara. Tuh, tamang-tamang, jadi ini katong nih legal dan katong urus dia punya surat itu, BP2MI itu juga ribet. Karna katong ini pertama dan katong yang urus mandiri. Jadi, teman-teman, katong urus semuanya itu, oh, sangat-sangat bikin pusing. Tapi, akang berjalan dengan baik dan itu butuh dua hari katong urus. Sampai katong dapa katong punya kartu BP2MI, dan kartu itu, teman-teman, sangat-sangat penting. Karena kenapa? Ketika katong punya kartu itu, maka katong bisa kaluar dari Indonesia datang ke Belanda. Tetapi ketika dong lia katong punya visa pekerja dan dong tanya, mana kartu BP2MI, dan ketika kalu teman-teman punya seng ada, maka stoplah di situ dan kembali pulang. Karna tidak ada itu, tidak ada izin. Jadi harus punya itu, teman-teman. Jadi sudah, setelah itu katong sudah urus samua siap, teman-teman. Setelah itu juga siaplah untuk katong berangkat. Tetapi ada cerita lain dari proses ini, teman-teman. Nah, sebelum katong mau berangkat itu, ketika katong sudah di Ambon, ketika katong waktu masih di Ambon ya, sambil menunggu katong punya proses dokumen ini selesai, katong langsung diberi waktu untuk wawancara dengan katong punya tempat kerja yang ada di Belanda. Karena harus lulus dulu, harus lulus wawancara dengan tempat kerja ini, sudah diterima di tempat kerja ini dulu, baru katong bisa berangkat. Itu dia punya aturan yang katong jalani waktu itu. Jadi katong ni wawancara, katong ikuti wawancara, teman-teman. Jadi memang wawancara itu berbeda e, kalo orang sini wawancara itu bagaimana. Teman-teman, wawancara dengan bahasa Belanda. Dan itu harus katong jalankan, dan itu harus katong lalui, karena itulah satu kunci juga untuk katong bisa datang di sini. Dan katong samua wawancara, teman-teman. Jadi ada beberapa dari katong punya grup itu, yang tadinya delapan orang, akang su sisa enam orang. Jadi, enam orang itu, ada dimasukkan lagi dua teman. Dua teman, satu juga dari Ambon. Jadi, teman-teman, setelah katong pengurusan katong punya BP2MI yang tadinya katong harus berangkat tanggal sekian, padahalnya ada penundaan karena harus pengurusan BP2MI, ya. Tetapi setelah BP2MI itu selesai pengurusan, ada juga hal yang terjadi, teman-teman, di mana katong bertiga dari yang berdelapan itu, katong belum bisa berangkat, karena kan katong punya tempat kerja yang, apa namanya, yang pernah katong wawancara itu, kan katong wawancara pertama itu katong tidak diterima. Jadi yang lima teman saja diterima, jadi mereka diberangkatkan duluan karena tempat kerja mereka sudah beres, sudah siap. Tapi yang katong tiga ini diwajibkan untuk menunggu lagi di Jakarta. Tetapi teman-teman, katong menunggu itu, dari perusahaan tidak lepas tangan. Kita dikasih uang saku per bulan. Kemudian juga kita dikasih jatah makan satu hari tiga kali. Jadi, katong seng ditelantarkan. Tong pokonya katong menunggu, tapi memang ya namanya juga menunggu itu sesuatu hal yang sangat membosankan, teman-teman. Tetapi, for beta, beta percaya bahwa dari awal sampai beta sudah ada di Jakarta itu bukan suatu proses yang gampang, ya. Dan juga itu juga merupakan suatu tantangan yang di mana butuh beta punya kesabaran untuk beta bisa melewati tantangan itu. Karena beta percaya bahwa apa pun tantangan yang beta hadapi ketika beta mau mencapai sesuatu dan itu harus berhasil, bahwa beta harus melewati itu setiap tantangan yang beta hadapi itu, teman-teman. Dan akhirnya dalam jangka waktu katong menunggu hampir 2 bulan. Katong menunggu bukan karena tidak pastian, tapi karena pengurusannya juga ada hal-hal yang memang katong seng tau sama skali, entah di pengurusan apa pun di Belanda ini katong tidak tahu. Jadi katong cuma menunggu untuk dapat info siap berangkat itu. Yang pasti sudah siap berangkat karena katong pung teman sudah, maka katong seng mungkin dikasih tinggal, kan. Jadi, singkat cerita, sampai pas maso bulan Januari, setelah melewati tahun baru dan sebagainya itu, apa namanya, katong dapa info, dapa berita yang luar biasa dari Usi Queen. Aduh, Usi Queen itu paling luar biasa, paling sangat luar biasa for katong untuk punya bantuan, untuk punya pekerjaan yang antua kerjakan untuk katong punya keberhasilan itu luar biasa. Usi Queen is the best. Jadi, dapat kabar dari Usi Queen bahwa Ibu dong su siap berangkat. Jadi, katong punya tiketnya untuk tanggal 19 Januari jam 2 subuh, katong sudah berangkat. Jadi, teman-teman, dari, apa namanya, katong dari Soekarno-Hatta itu, katong dari bandara itu, yang jadwalnya awalnya jam 2, delay-nya sampe jam 3 baru katong berangkat. Jadi katong sampe di bandara, di Schiphol, Amsterdam itu sudah sekitar jam 1 kalo seng salah. Jadi ada lewat beberapa pemeriksaan, setelah itu katong juga harus, apa namanya, ya, katong punya bagasi, jadi sampe selesai itu katong keluarnya sekitar jam 2 lah. Itu sudah, katong sudah dijemput. Jadi katong dijemput di sini, katong dibawa ke katong punya tempat tinggal yang sudah dong siapkan, teman-teman. Terus katong dikasih uang saku juga selama katong belum ada kerja. Dan, bukan masalah, bukan belum ada kerja ya, maaf. Katong dikasih uang saku sampai katong punya pengurusan rekening, bankrekening jadi, katong dapa nomor rekening, katong dapa bankpas-nya di sini, baru katong sudah, gajinya sudah masuk, teman-teman. Jadi itu pengaturan di sini, katong sampe itu sudah diurus semua. Jadi teman-teman jangan khawatir, jangan takut dengan program ini. Itu yang beta mau bilang ya, teman-teman. Jadi ini beta punya cerita, teman-teman. Dari awal beta ikut kursus, dalam ikut, apa, proyek Care Indonesia ini sampai beta skarang su ada di Belanda. Jadi, teman-teman, beta punya pesan. Beta mau kasi motivasi bagi samua ade-ade, teman-teman yang susah untuk cari kerja di Ambon, khususnya yang sudah sarjana keperawatan ya. Paling bagusnya itu juga S.Kep. Ners. Kalau memang di sini diperlukannya cuma sarjana ya untuk Ners-nya itu, tapi untuk pengurusan nanti di BP2MI itu harus maksimal tuh dia punya STR, tetapi nanti dibicarakan atau diuruslah nanti dengan perusahaan gitu, teman-teman. Jadi beta mau bilang, kalau ada peluang, kanapa katong seng ambil? Kesempatan itu dia tidak datang dua kali, teman-teman. Jadi kalau ada kesempatan tuh ambil kesempatan ini. Jangan ragu, jangan, katong orang tua-tua bilang, "Balom berperang lai su minta mundur." To? Su minta kalah, jangan. Maju, maju, hadapi prosesnya dengan satu tujuan dan doa bahwa akan berhasil, teman-teman. Itu pegangan yang beta pegang. Apapun yang beta jalani, beta doakan, apapun yang beta doakan tuh beta jalani akang gitu. Jadi, tiga hal yang harus teman-teman pegang dari beta ya. Pertama itu katong punya semangat. Kedua, motivasi dalam diri mau kaluar, mau inja luar negeri. Yang ketiga pun butuh kesabaran. Kesabaran ini yang paling penting, teman-teman. Teman-teman, katong orang Ambon itu pintar, pintar-pintar. Tetapi satu hal yang bikin katong itu kalah adalah katong seng sabar untuk segala sesuatu prosesnya. Jadi mari beta bilang, teman-teman, jangan mau kalah deng ana-ana dari luar. Katong sampe Jakarta tuh, wow, ana-ana Jawa itu, bukan masalah Jawa ya, maaf. Ana-ana dari, teman-teman dari daerah lain itu tuh, oh, luar biasa, dong paling antusias, teman-teman. Bukan dari umur yang muda, yang tua-tua pun samua mau ikut. Dan mereka ada ikut sekarang. Jadi mari teman-teman, jangan mau kalah deng teman-teman dari luar. Mari katong bangun katong pung Maluku ni, bahwa ana-ana Maluku tuh hebat-hebat sampe di sini. Jadi teman-teman, bergabunglah, jangan khawatir tentang program ini. Program ini tuh sangat-sangat jelas karena katong yang duluan hadapi. Sangat jelas, teman-teman. Jadi mari, kalau ada yang mau bergabung, silakan. Katong jadi motivator ini par tamang-tamang samua, bahwa ini katong pung kisah, ini katong pung cerita. Segala proses itu seng gampang. Tetapi kalu tamang-tamang dong mau sabar menghadapi dan menjalaninya, toh akan lewati dan akan lalui dan akan berhasil. Oke, tamang-tamang, ini beta pung kisah, ini beta pung carita dari versi beta. Beta seng tau ada beta tamang-tamang yang lain pung versi beda-beda, tapi ini dari versi beta sendiri. Semoga akan bermanfaat bagi tamang-tamang samua yang mau ikut. Kalo ada beta pung kata-kata yang salah, ada kata-kata yang tidak berkenan di sini, beta mohon maaf sepenuh hati. Dan semoga beta punya cerita ini menjadi motivasi yang kuat bagi teman-teman semua. Dan sapa tahu, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, e. Segala sesuatu itu tidak pernah, Tuhan bilang apa? Segala sesuatu itu tidak ada yang kebetulan. Semua sudah diatur jalan. Tuhan sudah atur masing-masing orang pung jalan. Jadi, mana tahu besok atau lusa atau berapa tahun ke depan katong bisa baku dapa di sini. Oke, teman-teman, terima kasih banyak buat waktunya sudah bisa melihat beta punya video nanti, menjadi motivasi yang baik bagi teman-teman semua. Oke, terima kasih banyak dan Tuhan memberkati. Bye.